Zievo vi we, hau All India Radio Kohima, tsie puotei theva keba pengou di puo tie te mu, Angami nu mhathochieko sedetatuo. Virokonuo Kuotsu bu thedzeko phrüshütuo. Thedze cayieko. Gauhati High Court Kohima Bench-e Nagaland sorkari bu zha 45 donu Ombudsman puo pethoshü nu chashüte. Union Minister Dr. Jitendra Singh-e niathu peso teibu chü kehiepie India Bioeconomic Hub puo chüshütuo shü. Kedalo M Venkaiah Naidu-e bahurei thedze kethumia public communicators-ko bu themiako chü pekuo sashüketuo la puotei nu sorkari thezho khakeshüko morei sorkari mhathochieko pie local dieko nunu kepesishü morokesuo pushü. Thedzeko pede di phrüshütuo. Gauhati High Court Kohima Bench-e state sorkari bu zha 45 donu Rule 4 of the Nagaland Human Immunodeficiency Virus and Acquired Immune Deficiency Syndrome Ombudsman and Legal Proceeding Rules 2019 khro Ombudsman puo pethoshü nu chashüte. Network of Nagaland Drugs and AIDS Organization and Network of Naga People Living with HIV-e petition khakeshüu pemvü di court hearing pebalie. Justice S Serto mu Justice Kakheto Sema nie bu ta ze keba two bench judge-e rule dieu meho di pesikeshü mhie ro, District morei Session Judge retired ketamia, mechü shürho morei phou shürho lieu nu teicie 10 kezie mhachü kevormia, health care provider, physician, teicie 10 mhatho dze kesimia morei sorkari lietho puorei chü kemomia morei mhatho hako dze kesimia kehoupuorei kedapie Ombudsman chüliekevi pesishü. Thezho khro Health and Family Welfare Joint Secretary-e hamho pesikeshüko bakemo la puo kedapie Ombudsman chüliekelho court-e pusashü. Union Minister Dr. Jitendra Singh-e North East chü kehiepie India nu thelhi the chü kevi puo chüshütuo shü. Kijü nu lhenu kinyi sere die nu Eastern Himalayan Region rei puo kinyi kra phikecü puo. Hako geinu ngukelieko pie teibu nu mhachü kehie tsiu kinyi thau rei kehielieketuo pushü. Puoe Imphal nu Institute of Bioresources and Sustainable Development nu vokewa sie hau pushü. Puotei kecha sorkari se kevor tsiu mhachü kesaketuo kemerü se mhachü kezhü, NDA sorkari geinu teicie 2025 mhodzü India pie Bio-manufacturing Hub puo chüshütuo mu, kijüu nu seyie kevitho pengou nu kholietuo, Dr. Jitendra Singh-e pusashü. India kinyi thau cie billion dollar 70 keba nunu teicie 2025 mhodzü billion dollar 150 chüketuo mhitsiu geinu India kinyi thau teicie 2024 nunu 25 donu trillion dollar 5 kholieketuo mu khruohi sashütuo shü. Niathu peso teibu-e nha niepu khunuoko thau nu mhanyi phi ba minister-e pusashü. Kedalo M Venkaiah Naidu-e sorkari kevi puo nu kepfhesi mu u kele kezakecü meyie se shü. Puoe public communicators-ko bu puotei ki sorkari thezhoko morei mhathochieko rei local dieko nunu pie themiako pesishü morokesuo thenukenyü pushü. Puoe ndu Hyderabad puo ki nunu Indian Information Service 2020 batch officer kedodzüliekeba kro puo ze kehoushülie. Thedze kethumiakoe sorkari mu mechü donu mhachü kesakecü nu mhakezha chü ba kedaloe pu di, hau geinu themiakoe sorkari si pevi sakuolie, tsiu mhathochie kekreikreikecüko rei si pevi kuolietuo shü. Kijü pete nunu Special Forces mu Regiment 96 UK nunu Cambrian Patrol Exercise nu kemetsa kevo nu Indian Army-e gold medal ngukelie pushü. Brecon Wales nunu mhathochieu pebakelie nu Indian Army za nunu Gorkha Rifles Frontier Force-e kemetsa shülie. Hau we Olympics of Military Patrolling nu team kuo keba zasi puo shü. Puotei la kesuo donu rei Indian Army team-e thehie chü puo kevitho pie kemetsa shülie. Dimapur Railway Station chatuo peu mia rhi keziviko pie chü kezivi sakeshü pesishü. North East Frontier Railway ndu tweet chükeshü puo nu mhathochie hau we mhachü kemesa mu ketso kezivikecü mhathochieu khro ba shü. North East Frontier Railway Lumding Division khro keba Dimapur Railway Station nu phituo peu chü kezivikeshü nu themia mhi ki zivi sakuo mu mha kesa puo mhietuo shü. Nie tsie thedzeko All India Radio Kohima nunu keyiekeshü rünyülie ba. Siro thedzeko nko YouTube channel AIR News Kohima nunu rei rünyü lalie vi. Puo zuopfü geinu u nuoyo bu HIV mu syphilis mekawa molie, nuonuipfü bata liro thekhrü kerie se teiki HIV mu syphilis ba mu bakemo test chü mehowalie. HIV morei kemeka keyiwayakezha syphilis tupfü baketa nuonuo pfü kebapfüe puo nuoyo bu kechü mekawa molieketuo la, daru kekhruohi se di chülievi. Sorkari kechüki kehoupuora zorei puo zha tsü mo di test chü meholie zotuo. Pesikeshü hau Nagaland State AIDS Control Society kitsa nu se vorya. Indiae rükrie se di kegie daru crore 100 gei ketuo mhathochieu penuo vozhie, u seyieue kegie thau crore 99 chüliete. Sünu kegie daru doses crore 70 first dose mu second dose nu crore 29. Union Health Ministry kitsa nu pesikeshü ndu kegie daru lakh 37 gei kelie pushü. India nu chie ketso vaccine doses crore 102 ki puo pie state mu union territoryko tsüshüliete. Kegie daruko central sorkari geinu methuo keyie pie state tsüshü ba. Health Ministry-e pukeshü Covid vaccine crore 10 di lakh 78 kezie se mo di pesapie kebako rei state mu union territoryko dzie nu ba zo shü. Centre rükrie se di seyieu mu union territoryko nu COVID-19 kegie mhathochieu chülieketuo thehie chükeba ministry-e pusashü. Nagaland nu ndu COVID-19 nie kesa 14 telalie, mia 17 shürholie tsiu mia puo thepeu geinu siaketa pesishü. Ndu thenie kesa tekelie nu Dimapur nunu 10, Mokokchung nu 3, Kohima nunu 1, sü ze di u state nu chie ketso thepeu tekelie 31,641, mia 29,693 shürholiete mu mia 636 thesau tupfü di siaketa pesishü. State-e chie active cases 247 ba. Azadi Ka Amrit Mahotsav mhathochieu pemvü di National Scheduled Tribe Finance and Development Corporation-e Nagaland Industrial Development Corporation ze kejietuo di tribal thelhi thekechümiako keloukeshü mhathochie puo sodu Kewhira nu pebatuo zhie. Thedze kethumia ze kerüchükecü puo nu General Manager Projects SN Galgotiae Niathu Peso tei bu nu state kekreikrei tsüko nunu thelhi kechümiako keloukeshü chütuo shü. Puoteiu nu Minister for Higher Education and Tribal Affairs Temjen Imna Along bu Chief Guest chü tsiu Chief Secretary J Alam bu Guest of Honour chütuoya. Senior officer ba hurei Ministry of Tribal Affairs nunu Joint Secretary and Financial Adviser Yatinder Prasad, Chairman cum Manager Deepika Kispota mu Executive Director TRIFED Anupam Trivedi ko bu puoteiu nu vortuoya. 75th India's Independence pemvü di AIR News Kohimae zhatsi metsi theva keba 7 di minute 10 nunu ba 7 di minute 20 doki India at 75 quiz keseshü kebau nu mhathochie kerünyümiakoe u za mu addressko ketsepie airnewskohimaindia 75@gmail.com morei WhatsApp number 9 485289 950 nu ketseshü di kemetsalie vi. Ketsokeshüu kelatuokelie correct answer-u kevi zhakhra ngulietuo mu süsienhie Morning News Bulletin nunu kuokelieu pesishütuo. U seyieue COVID-19 la puo seyiemia crore 100 gieketuo penuo vokezhü nu All India Radioe doctorko, nursesko tsiu mhathochieu nu kekhruohikeshü pete thezieshü. Cierei thepe therhu u donu ba zo süla nko mhathochie kerünyü pete bu thesau la chatha khakeshüko le kerüzawa molie, kegie daru kerükrietho nu lie tsilie mu kekreimia rei khruohipie daru lielie morokesuo se kekhro lashüsie, siro thenyi teiko nu zo shierei mhaca kerütho se puotei pete u thie keya sekelie, u dzie mu u zie bu mesasi balie mu u donu kepechie kecü hako se u zho ki shü mu medzi zhü zolie khe. Thesau la si morokesuo chatha kehoupuo la rei National kekhruohi number 011-23978046 morei 1075 mu State kekhruohi number 1 800-345-0019 nu kephesilievi, thedzeko tsite.